रकास बने मासी। निम्मे नन्ना भाव भक्ति, पूजा पाती, रस, तम, सत्व गुण, इड़ा, पिंगला, सुषमा संधि उंदी, यंदी इंजेर तमो भक्ति पूजा। काया पिंडा गुड़िया तीन रोपो बाहरी काया शुद्ध निरोगी रहना। शंभु पेंदु हिंदल कोयतुना जन्म आतति, कोया पुनन्ना जन्म आता। घड़मोड़ी संधि शंभुन कैदे। शंभु कलिता घड़मोड़ीत लासी तनवा अवतार ब्रह्माल विष्णु शंकर इते मूल गुणने कलिता रचना कीतर। कोयतोर वेर ब्रह्मना पकातल पुरते इते ब्रह्माल अवतार। ब्रह्मदेवाल तनवा सेवा कियालासी मन भावनाते विचार किसी नाकुन माने मायवाल वीर मानव, नी मनने विचार किसी व्यवहार ताकुसी है। वीर मान्य रिक्तान मायाते बिना जरूर कीतर। नी बोल, तनवा सेवातुन पुरतो। उंदी दिनामुन कलिता विचारते शंभु भगवंताल गुरुकुले मातर नी ब्रह्मन रवि सत्य ब्रह्मदेवा अतिथे मुक्ति मातर। वीर ब्रह्मन और शंभु उदासी, तोदा आसन वाटसी, मान मर्यादा कीतोर, तपना तीर्थ पजे शंभु, शंभु बर मान इंतोर, हिद कलिते निस्तो केड़ा पेरसी मंता, केड़ा मंजी बती कामना, माकुन बताल तेरी कार्य किसी कलिते फरोल इरा लागा, अस्केर मावा फरोल पेन इंजे बोर तरी मुटाले शंभुना इनवाल कीर्ति ब्रह्मदेवाल। वीर पीड़ान कैते वेदना आकी पोयसी तानगटाल सूड़सी केड़ा पल्ला किसी चोकोटनानी कली पोसी सीवली गले। विचार तोहतर बती कलिते सगी गुट्टा मेटा केड़ा हाबरी हबरी किसी पट्टा किसी हिव विचार तेज कियाना हिद विचारते बोर चिंते मातेर। ये ब्रह्म पेड़ा वेंतना इनवाल केंस्तोर नी इंतोर, देवा नीवा कृपा आशीष मत्तके नना कलिता भूलोकने सजी व्यवहार किया पड़ता। केड़ा गुट्टा मेटा हिके हाके जपसी भूमि पल्ला किसी विजान पेट किसी कली कैलाश कीका, तान पोस कीका देवा। ओना केंजी शंभुदेवा खुशी के आतोर नी वरदान सीतर। घड़मोड़ तारी किए शंभु पेरसापेन आतोर। मोक्ष गुरु आतोर। जगी किए विष्णु, जन्म किए ब्रह्मदेवा। मोदुते पेनकना कुड़गड़नी शंभु गिरजाल वेना व्यवहारतुन ब्रह्म पीड़ा तोची पीता। वेना व्यवहारतुन ताकुसीवाल शक्ति इतके वेन बलवान इका इता। इतल विचार वोना कलिते गोल फोरोडे अवताते सार कीता। पावन पति आकी फोरो पुरकाता जन्म तान रोपो फोड़ झाकने कई महिता जन्म वातर। नि मसरी वेदना नालुंग सबूत उंदी आशिकुन सबूत नाहु वरता, नाहुता नालुंग वेद पुछी पातान। नि तानवाक व्यवहारत रोपो वातान। चीजकना फरोल व्यवहारतगा सबूतकना जोड़नी किसी सीवाल येतवाल शुरू कीतेर। वेर मान्यान गटाल माया पुरसी वाता नि हित पोयांग पोयांग इन्नय सुर पुता कलिते तादल सेलाड़ जोड़ अर्सी व्यवहारतगा ब्रह्मन कलिते जन्म कीलेन लागतेर। अस्केडाल कली रची किए ब्रह्म इतके मानव इनवल हित कलीतुन ढगुर कीलेन लागतो नि तान पोसी कियालासी गुण मेता हबरी हिबरी गुस्सी केड़ा पट्टा किसी व्यवहारतुन लागवलीर चीज पडुसले लागतोर। इताल विचार मायनना मंदेवासी मायनले पेन बेरे मायनल इताल रूप कली येत्ता। येर वड़ी पोड़द जगो पेन वेर मायनना आज्ञाता पालन किसेर वासेर मंता। इंजेर वेर बड़ी राजा भूमिजन मूलनिवासी इंजेरु फरोडे अमर आतेर नी देवगोंड इंजेर कली फरोडे मंते। भूमि पुरुष शंभुना अवतार। दरियोनाल सियुंग खंडकने माता, दरियोनाल सियुंग खंडकने माता नी भूमंडल रचे माता, मर्रा मेता गुप्ता वाहने मासी गोंडवाना, कुइवा राष्ट्र भूखंड जगे माता, नर मनकामना मानव धर्म संचरे माता, मानव दानव दैत्य मूंड अवतार आयलेन लागता। हिज वे जुज केड़ात रोपो, दंडकारण्यात रोपो, देवगुणना अवतार, संधी तोले झड़के मायलेन शुरू आता, हस्त किरिया। पुलस्तीन पीटे रावणना जन्म आसी, वीर शंभु देवाल महान भक्ताल 1000 वर्षान शंभुना नामना तप किसी ओम नमः शिवाय तन्वा कायातुन जपू किसी वारवा वारतो, शंभु प्रसन्न कीतो। शंभु देवाल वोर वरदान कीतो। नावर शिवका निमे तप किसे मनवानी आईन प्रपंच किसी परमात्माना सहित होवानी। ई पेड़ातुन पहलो प्रजापति राजानी आसी भूमंडलते सत्य देवगुणना धर्मता राजना व्यवहारता भक्तिता सार तोची हित कलित विकास सुधारना किसी अमर आकी इतर नी वोन धवलागिरीत परो वोसी उपदेश इची भूमंडलता संधि हक वोन कैदे सीतर। शंभु गुरुना वचन आशीर्वाद येतची रावण तले धर्मता रचनात लासी खोम बनी कीतर। देवगुण, देवगुड़िया गुण, राजगुण, प्रजागुण शाखा बनी किसी मरमी शेड़ सगा पाड़ी पेन भक्ति संसार जारन मारन संधि सार तोची खेतीबाड़ीता उद्योग पीते की पेटी निहवाल सरी तोहतर। उंदे शंभु देवाल प्रसन्न किसी शंभु देवाल वेदना वेद बंडगा अमृतना कुंभ रावणाचे दे सीतर। उंदे रावणाल शंभु देवाल प्रजातुन पूजा पातीत लासी वेरकुन दर्शन सियान लासी कुइवा राष्ट्रे मंजे धौरागिरी सुटी किसी मृत्यु लोकने वायना इतरके शंभु देवाल रंड कड़कनाल शिवलिंग रावण रांगन कैदे सीतर। नी भूमंडलते सोंजी वोसी स्थापना किसी देवगुरु नावा भक्तित लासी की, नावा सेवा सेवातिक वोरकुन सायंकाली आसी दुख सुख, जय अपजय, संकटुन पुरसी की लंकी कीका। प्रजाता शिवलिंगना सेवा कीका। कियान लासी रावणाल भूमंडलते 9 कोटि पेन गुड़ी दोहतर, ने शिवलिंगना स्थापना कीतर, प्रजातुन शंभुना सेवातुन लावी कीतर। रावणाना झंडा लाल भगवा कपड़ाता, मंजी जतुर नडुम तान गुरुत इर्तर। शंभु पेंदा भक्तिते वेदना जोड़ते पिटे मुड़ी परिमाण रूप बदली कीमाड़। वे वे कोसना ध्यान करी कीमाड़। होमना पूजातल संधि आयुज्या बसके बतल इत्तर असके साये कीमाड़। वड़ी ये रिद्धि सिद्धि वेना सेवाक मनवान। उंडे देवगोंड राज किलन इंजे बोना बोन भूखंड तूसतर। तलावड़ा दक्षिण कोण राजगोंड, कालवड़ा उत्तर कोण देवगड़िया गोंड सीतर। ये प्रजातलासी खुशी तलाव, राजवाड़ा, किल्लांग इतांग वेले समाज सुधारनाता काम किसी विकास कीतर। हित शिवलिंगना पूजा किसी यदुराय मड़ावी हित कलयुगने शंभुना प्रसन्न किसी राजवाड़ाते, वाड़ी गूड़ाने प्रजाते गोंडना सेवा किसी अमर आतोर। हक केंजाट, रावणाल शंभु सीता शिवलिंगना पूजा पाती कियालासी यदुराय मड़ाविन गुड़ीते उत्तर। वेर गरीबनर पेडाल यदुराय शिवलिंगना भक्ति भावने किसेर मनेके उंदी दिना निताल वातकी शंभु साक्षात्कार आसी राम लक्ष्मण हनुमंतल अवतार येतची वेना पेन गुड़ीत मुनेताल सोंजेर मनेके हनुमंतल शंभु अवतार मूंद मलपकांग सुटी कीतोर। यदुराय हव मूंद मलपकांग जर्सी गुड़ीते वोसी उत्तर। ब्रह्म नरकाते वोन कदकाटेन अर्थांग वेहता। उंदी मलपकाते नीक वेदमुनि गुरु पुरुषी वालो वोन हिंदले, दूसरो पकाते राजना पेड़ी वेड़दे माड़ वाटार, तीसरोते नीकुन राज पुटार। झोपना तेत्तोर, कटकाटेना विचार कियन लागतोर, गुड़ीत बाहरी पेसितोर। ते भली डगुर नी वेल्ले येनिंग जोड़ते विच्चर वासेर मंतांग। सूड़ांतोर ते पजाटाल येनी पोरो उंदी चिहो तान मुड़ीतगा उच्ची तान सोंडुन पीसी मंता। ताने वेरिसी येनिंग सोड़िसेर मंतांग। यदुराय गुड़ीते वेदमुनि यदुरायतुन गंगाते येर मिस्ची वोन गुरु उपदेश सीतोर नी गढ़ा मंडलाते राजना पेड़िता माला वाटवाल आगाज केंजा वाताते गुरु वोन हद राजधानीते वोतोर। पिटे बोना वेड़दे माड़ वाटार वोने राजाल पेड़ी सियान रोपो वाया। राजानी उंदी पेड़ी मततलासी राज उंडे वोने सियान रोपो वाया। पिटे पुंगाकना माड़ पीसी वेले माजी मिरे मासी मत्ता, वेना वेड़दे माड़ तच्ची पिटे वाटता। शिवलिंग रूपी पेरसापेन प्रसन्न आता। राजा पिता वेर गोंड येनित मोड़ीतोर राजा लिंगरे जल कसलेन वानिर तरी चुरसा चिहोत मोड़ी वोरकुन हारी किनी इंजेर इंकेडगरे राजलीर राजडांगा येनी पोरो चिहो गुरुत तेरसी गोंडवाना शूरवीरता दानी कमांता। उंदे मंता। शंभु अवतार। नार अंजनगढ़, जिला गुमला, बिहार प्रदेश। इगेटोर गौतम राजन पीटे अंजन पेड़िता जन्म आता। बती अद जन्मताले कुंवारी मततलासी अवल बाबुन चिंता आता। मावा पेड़ितुन बोर तलकाने, तेना पीटे पुत्र फल बहान आने, हित विचारते बाबो अंजनान इंतोर, बाई निमे जन्मताले कुंवारी मततलासी नीवा जन्म वाया सत्ता, तान लासी निमे पेंदा तपस्या ध्यान कीम, नी जन्मता सोने कीम साफल्य। अंजना बाबुना वचन केंजी वेजिंट केड़ाते सरी पीता। गोंडवनाता सह्याद्रिया दंडकारण्य केड़ाता रूसमुख मेटात पोरो सोंजी तपी उत्ता। तेना तपीते भूमंडल, स्वर्गमंडल फिर हाले डोले मायलेन लागता। 33 कोटि पेन गिरे वेरिलेन लागता। माकु संकटनाल बोर पिसिसिनुर इंजन पेंदा धावा प्रार्थना कीलेन लागता। पेनकना प्रार्थना केंजी ब्रह्म विष्णु महेश अंजनाना तपश्चर्यातगा सोंजी, बता तलकांतिन तलका अंजना इंतेर। अंजना इंता, नाक पुत्र फल सियाना। मूंदते पेन इंतांग, ममोट सिया परम, इंजी ब्रह्म विष्णु महेश शंभुना प्रार्थना किंतांग। शंभु प्रसन्न आतोर। नाक बारी केयतिर, वेहाट, मी पोरो बल संकट वाता। पेन, अंजनाना तपश्चर्याते माक वेले वेले पीता, अंजनान दर्शन सीसी ताना इनवाल बतल तेंची, तान तपश्चर्या महाना, पेनकना केंजी, अंजनाना तपश्चर्याते सोंजी तान